الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза-Сийлахь волчу Дала вай цхьаьнакхетар Шен дӀадойла. Веза-Сийлахь волчу Дала вай дӀасакъастар къинойх цӀандина дӀасакъастар дойла кхуьнан. Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь вайга массаьрга амар до: بالعدل — нийсо ярца, والإحسان — дика Ӏамал ярца, وإيتاء ذي القربى — гергарлонах хьажадарца. وينهى — Дала ца магадо вайна массарна — عن الفحشاء — боьха мел дерг, والمنكر — гӀо мел дерг, والبغي — хьагӀнаш лелор. يعظكم — и АллахӀ Дела вайга хьехам беш, لعلكم تذكرون — Дала шайга бина болу хьехам тӀеоьцийла аша, боху Дала вайга Шен сийлахь долу Къуръан чохь. Нийсо ярца Дала амар дича, уггар хьалхара стаго еш хилча, ша-шеца нийсо ян еза. Ша-шеца нийсо яр хӀун ду? Ша-шена зулам ца дар ду. Ша-шена зулам ца дар хӀун ду? Дала хьарам дина долу хӀуманах ларвалар, Дала хьарам диниг дитар, Делан дозанаш лардар — иза уггар корта стаго еш йолу нийсо ю и. Веза-Сийлахь волчу Дала вай доьгӀмашца, кхидӀа долу адамица, Дала кхоьллина долу махлукъица нийсо йинчарех дойла вай. Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Бакъволу а шун дара шун, боху Дала, Делан Элчангахь хаза масал. Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчангахь бусулба стагийна хаза масал ду. Шен долчунна хаза масал ду и. Доцучунна дуьне тӀехь йиъа маьӀе масалш лоьхуш, духарца хуьлийла и, леларца хуьлийла и, маж нисъярца хуьлийла и, кортар мас нисъярца хуьлийла и, дуьне чохь йиъа маьӀе ойла яржа а лержина лелаш нах бу, делахь бусулба стагийна Делан Элчангахь хаза масал дара хьуна. Делан Элчангахь хаза масал. Деш ламаз хуьлийла и, деш ният хуьлийла и, Дела хьехар хуьлийла и, Къуръан дешар хуьлийла и, гӀиллакх лелор хуьлийла и. Делан Элчангахь ду шуна хаза масал, боху Дала. Хьанна ду и хаза масал? Нагахь санна вай Делах кхоьруш делахь, къематдийнах вай тешаш делахь, Делан Элчангахь хаза масал ду вайна боху. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Делах кхоьручунна а, къематдийнах кхоьручунна а, Дела дукха хьехочунна а Делан Элчангахь хаза масал ду. Делахь Ӏовжаме дерг хӀун ду хьуна аьлча, Ӏовжаме дерг бусулба наха Делан Элчангахь масал ца лохуш, цуьнан асхьабашкахь масал ца лохуш, Делан гергара нахехь масал ца лохуша, дуьне йиъа маьӀе дин доцучу нах, бусулба динна мостагӀаша чу мел кхуьуш долу хӀуманах масал оьцуша дӀабахча, иза Ӏовжаме ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна масал эца дитиниг хӀун ду те аьлла вай хаттар дича, вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна масал эца дитиниг уггар хазагӀа дерг гӀиллакх ду. Уггар хазагӀа дерг гӀиллакх ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: إن أقربكم مني مجلسا يوم القيامة. Кхана догӀуш къематдийнахь шуна юкъера шена уггар гергара хир верг. Шуна юкъера шена уггар гергахь хир верг. Шеца мажлисехь хир верг шуна юкъера хаза гӀиллакх дерг ву аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шуна юкъера хаза гӀиллакх дерг. Уггар кхераме дерг хӀун ду хьуна аьлча, уггар кхераме дерг стага нахана питане хилар ду уггар кхераме дерг. Стаг нахана питане муха хир ву? Масалан, миллагӀа волу бусулба стаг, жима хуьлийла и, воккха хуьлийла и, цо шеца лелош дерг хӀун ду? Цо шеца лелош дерг шен амалца, шен леларца, шен боларца лелош дерг, цо бусулба дин юьхь ю цо лелош ерг. Уггар хьалхара нах цуьнга хьожучу хенахь ца олу хьенех, хьенех ву ца олу. Делахь олу, хӀун ду, олу-кх: бусалба стаг ву хӀара, олу, бусалба стаг ву, олу. Цундела стага нахана ша питане хиларх ларвала веза. Питане хилар бохург хӀун ду? Бусалба дин хӀун ду аьлла, стаге хаттар кхолладелча, цхьана стагана вон амалца со гича хилча, вон амалца, вон куьцца со гина хилча, бусалба дин и ду-кх аьлла аьлча, нахана питане хуьлу со. Питане муха хуьлу? Бусалба стаг муха хила веза, бусалба дин муха ду аьлча, хьенех дина стага шен амалца, шен леларца, шен гӀиллакхаца дӀагойтуш дерг, амалца, гӀиллакхаца, леларца дӀагойтуш дерг хаза деш хила деза бусалба дин. Ӏелам наха хӀун аьлла? «اعلم», аьлла, хуийла хьуна аьлла, «أن قليلا من الأدب خير من كثير من العمل». Хьуна хуийла аьлла Ӏелам наха, кӀеззиг долу гӀиллакх дуккха а йина йолу Ӏамалал гӀоле ю хьуна аьлла. КӀеззиг долу гӀиллакх дуккха а ахь еш йолу Ӏамалал гӀоле ю хьуна аьлла. ХӀунда ду те? Цхьаволчунна хаттар кхоллалур ду, делахь гӀиллакх Ӏамалал хьалха ма яьккхи-кх аьлла. Масалан, ламаз до-кх вай, марха кхобу-кх вай. И дича тоам ма бац бусалба стаге. И лардан деза. Ламаз а лардан деза, марха а лардан деза, йина йолу Ӏамал а ларъян еза, хӀунда аьлча дика йина йолу Ӏамало вон Ӏамал йойу. Дика йина йолу Ӏамало вон Ӏамал йойу. Цу кепара вон Ӏамало йойуш ерг хӀун ю? Дика Ӏамал йойу. Масалан, цхьана стага ламаз дина, и ламаз дина а ваьлла, охьа маьждиг чуьра аравалале хьалха нахана васнаш ян волавелча, гӀийбат дан волавелча, кураллаш ян волавелча, хӀун хуьлу цуьнан ламазах? Цуьнан ламазах, цӀаро дечиг даарах терра, оцу ламазан ял йовш ю оцу стеган. Оцу ламазан ял йовш ю оцу стеган. Цундела боху Ӏелам наха: хуийла хьуна, кӀеззиг долу гӀиллакх гӀоле ду хьуна дуккха а йина йолу Ӏамал. КӀеззиг долу гӀиллакх ахь еш йолу Ӏамалца гӀоле ду хьуна ахь гӀиллакх доцуш йина йолу Ӏамалал, боху. ГӀиллакх доцуш ахь йина йолу Ӏамал. Веза-сийлахь волчу Дала гӀиллакхехь садохийла вай. Веза-сийлахь волчу Дала гӀиллакх лелор бахьана долуш Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар юххера йолу мажлисе а нисдойла вай. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабех хилла асхьаб Абу ХӀурайрат. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш даиман кхиийна хаза гӀиллакхан тӀехь. Хаза гӀиллакхан тӀехь. Абу ХӀурайрат Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьаб хилла и. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, къамелах уггар дукха къамел вайна хьакхачийнарг хилла и. Цхьана дийнахь Абу ХӀурайрат чӀогӀа ша мацвелча, хьовсал шу цаьргахь хилла долу гӀиллакх, чӀогӀа ша мацвелча, шегахь йолу мацаллина дан амал шен ца хилча, араваьллера ша аьлла. Делахь шен амало а, шен гӀиллакхо а ца витира ша нахе сагӀа деха, олу цо. Шен амало а, шен гӀиллакхо а ца витира ша нахе сагӀа деха. ТӀекхаьчча-кхоччунна, ша Къуръан муха доьшу хьажахьа олуш, Къуръан доьшуш хилла цо. ДӀадоьшуш дерг сагӀанах лаьцна Къуръан аят хилла. ДӀадоьшуш дерг сагӀанах лаьцна Къуръан аят хилла. Массара а ладугӀуш хилла, нийса доьшу, хаза доьшу олуш дӀабоьлхуш хилла. ТӀаьххьара тӀехь Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а вахана аьлла цо: «ХӀей Делан Элча, ша Къуръан муха доьшу хьажахьа», — аьлла. И Къуръан деша волавелча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Аба ХӀурайрага дӀа а хьаьжна, вела а велла, аьлла-кх: «Я Аба ХӀурайра, хьо мацвелча санна хета-кх шена», — аьлла. «Хьо мацвелча санна хета-кх шена», — аьлла. Хьовсал шу, гӀиллакх муха ду. ГӀиллакх муха ду. СагӀа дехар, амма миска нах ца буьйцу вай. Дала къел дӀайоккхийла, къел хала хӀума ю, мискалла хала хӀума ю, Дала гӀо дойла таро мел йоцучунна. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мага а ца дина, хьайн хьашто йоццушехь, хьайн цхьа кӀеззиг дон гӀуллакх галдаьлча, массарна а мара кӀел куьг ихийта а мага ца дина Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. «Хьо мацвелча санна хета-кх шена», — аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. «Мацвелла ша», — аьлла. Пайхамаро тӀаккха хӀун до, Ӏалайхиссалату вассалам? Абу ХӀурайра чу вигна а ца Ӏаш, маьждиг чохь шена хьал вон ду аьлла хеташ верг, хьо, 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 хьалагӀаттал аьлла, хьала а гӀоттавой, шен хӀусаме вуьгу Элчано. Уьш шайн хӀусаме буьгучу хенахь, Абу ХӀурайрато боху, уьш шайн хӀусаме буьгучу хенахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, новкъа деанера шена, яа-м кӀезиг хир ма ю, шена ца кхача таро а ю-кх аьлла. Вахьа а бигна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагаре вахьаховшийра аьлла уьш. ЧӀагаре вахьа а ховшийна, етин шура кад чу хьа а еана, дӀакховдийра аьлла. Цхьаммо мелира аьлла, вукхунга дӀакховдийра, вукхо мелира, вукхунга дӀакховдийра. Иштта тӀекхочуш оцу етин шуьрига хьоьжуш вара ша аьлла Абу ХӀурайрато. Оцу еттан шурига хьоьжуш вара ша. ТӀаьххьара тӀаьхьа шега хьакхечира еттан шура аьлла. Кад чуьра эшна хӀума ца хиллера аьлла, чекх ца яьллера аьлла. Ша хьала а айина мелира, пайхамарах, Ӏалайхиссалату вассалам, эхь а хетта, кад охьабахийтира ша аьлла. Пайхамарах эхь а хетта. Йо, пайхамаро элира, кхин а мала аьлла. Юха а мелира ша. Юха а кад охьабахийтира ша. КхоалгӀа пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин а мала аьлла. Юха а мелира ша, пайхамарга дӀакховдийра ша кад меца а волуш, вай пайхамарга дӀакховдийра ша кад аьлла. Ша меца а волуш пайхамарга дӀакховдийра ша кад, вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, еттан шура мала а мелира, шен мацалла дӀа а елира аьлла Абу ХӀурайрата. Шен мацалла дӀаелира аьлла. И бохург хӀун ду? Вовшийн хилла долу гӀиллакх ду и. Вовшийн безар ду и. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дитина долу гӀиллакхаш, суна хетарехь, тӀулгаш, деши охьадиллича, хьекъал долу стаг ваха а вахана тӀулгаш тӀекхийдар вац. Хьекъал долу стаг дешина тӀекхийдар ву. Цу кеппара ду вай пайхамаро вайна дитина долу гӀиллакхаш. Оцу гӀиллакхаш тӀера дӀа а девлла. Эхарт декъала хила цхьа некъ балахь, иза вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, битина болу некъ бен кхин некъ бац. Оцу некъа гӀолла вай дӀадахча, дуьне а, эхарт а вай декъала хир долуш, веза а сийлахь волчу Дала, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дитина долу гӀиллакхаш, цу гӀиллакхашкахь садохийла вай. ТӀаьххьара тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долу гӀиллакхашах гӀиллакх хьахо луур ду суна, Дала ваийтина пайхамар хилла и. Дала ваийтина пайхамар воллушехь, нахаца болу лерам даиман лелош хилла вай элчано. Уггара бусалба динехь, уггар яккхий меттигаш вай хьалаьцча, Фатхьул Макка хилла, Дала толамца элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка хьаялар де хилла. Иза даккхий деношах де ду и. Бусалба дин тоьлла де ду и. Бусалба дин Макки чохь дӀахӀоьттина де ду и. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Макки чу а вахана, оцу Макки чохь йолу жӀараш охьа а эгийна, хьаьж цӀийна чохь ламаз а дина, хьаьж цӀийна гонахь гонаш а даьхна, ша ваьллачул тӀаьхьа бусалба дине беана болу нах, бусалба дине баьхкина болу нах тӀелоьцуш элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀахӀоьттинера аьлла. Ойла йойла аша, мел хилла хир бу уьш, эзарнашкахь нах, ша-ша пайхамарна тӀекхача лууш, ша-ша пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тоба дан лууш, бусалба дине ван лууш. Иштта гулделла адам а долуш, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьтташ волуш, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа къена йоккха стаг гина хьайогӀуш, и дерриге адам саца а дина, оцу дерриге адамига сабар де аьлла, оцу къена йоккха стагана тӀе а вахана, шена тӀера оба охьа а яьккхина пайхамаро. Шена тӀера, Дала ваийтина пайхамар ву и. Оба охьа а яьккхина, и оба хьарча а йина, тӀулг тӀе охьа а йиллина, и йоккха стаг оцу тӀулг тӀе шен обана тӀе охьа а хаийтина, дехха къамел дира аьлла вай пайхамаро. Ларам хьовсал шу. Вай дайша вовше бина болу ларам бу и. Йоккха стаг ю и. Дала ваийтина пайхамар ву хӀара. ТӀедеана адам ду, и дерриге адам саца а дина, оцу йоккха стагана тӀе а вахана, дехха къамел дира аьлла пайхамаро. И ваьллачул тӀаьхьа элчанна асхьабаша хаьттина: «ХӀай Делан элча, ахь сел чӀогӀа тидам тӀебахийта, ахь сел чӀогӀа гӀиллакх хӀотто и йоккха стаг мила яра?» аьлча, вай пайхамаро хӀун аьлла. Иза аьлла цо. Шен хӀусамнана Хадижат дийна йолчу хенахь, шен хӀусамнанас Хадижатаца гергарло лелош стаг яра и. Шен зудчунца, шен хӀусамненаца ларамна цунна ларам беш вара ша аьлла элчано. Шен хӀусамненан ларамна цунца ларам беш вара ша аьлла. ТӀаккха вовше бусалба а хилча, вовше гергарло а хилча, вовше элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юкъадиллина долу вежаралла хилча, вай хӀунда бац те и ларам вовше? Веза сийлахь волчу Дала вовше болу ларам сов боккхийла вай. Веза сийлахь волчу Дала вовше дезар лойла вай. Вовше дезар бахьана долуш Дала эхартахь йолу меттиг тайойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين. أستغفر الله.